Isu chu fakin soisang kit hi, min madam tu achang vangin. Isu chu fakin soisang kit hi, ama liana dingin. Chibai sien. Nang hi nang ka hoi, Christian mi na chang? Kei Christian zat. O, oi, kei Isua. O, Christian na chang ma? O, Christian ka chang kolom. Chang in chun kei ka hoi mak. Chang in chun i dinga Christian mi ka chang mak ni ti. Nang pa Christian mi ka chang ma? Injir mi nang hi Christian mi na chang ma? O, sian, injir mi Christian ei chang thei ma? An mak er, ka hoi thei ma? Mi tam ka nang hoi ma? Mriam injir ka ning Christian ei chang thei ma? Christian chang rin vei nik injir er ngai. Satakan kinil rata. Ei thi nungan injir nok thei ma chang? O, mu chu dik pu. Ei dam lai in hin vei nik injir ngai. Nungan a chang ma. Dam lai hin. Ei dam lai hin vei nik injir ding. Pathian bou in Mriam ding a thaw thei. Pathian in a ti nang rengkan sual nang chang. Sual vang a chun ei malung a jing. Ma vang a chun ei nei sual sin. Pathian bou in ei kena a jing mi hi a var a pek thei. Pathian in a damna hi ei kena pek thei. A damna chu a var a chang. A damna chu a sia bou. Kei a sia thaw ka nuam mak. Injir tharan chun hin kiang hi a chang. Ha chong chu ka ngai ka nuam a, tak ma nunga la dil ro, ka ngai kiti. Mriam hi nupa vang a chun ang tak hiang tong. Mriam ei thin chun pil nin ar so. Changkhom sela ang ar tha chu kum kho ka na om. Ang damna chu a jing a chang, a jingna chun kal a ti. A bom a chun kum kho kan Pathian salou kena om a ti. Hi, ar ngei mak lai venung Pathian salou kena om chu. Ho, ar ngei ot ma. Changkhom sela ei ni chma om chun kal ei ti ma. Pathian in am ei malung var tangin chun a kena om rngai na kal ei ti. Pathian jaka chu kum kho kan om a ti. Suapui, kei ham hana kal ka em. Ing kan kal seng kiti? Chu khat ka bou. Isua chu Pathian nau, ei mani dingin chun a damna pek. Ei mani om salou thaw dingin chun a thi. Mun chun a om ma. Mui cha thova rvan a kal. Anin chun damna thar nang a pek thei. Om salou ta thia ro, anin chun a rengka nang a masa thei. Anin chun malung thar nang a pek thei. Ma vang a chun Mriam thar iang om ni ti. Ma nung chun om salou thaw nuam ni ti ma. Malung ar thek ta, min hoi thek ti. Ma vang a chun Pathian thu pek zui ni ti. Suapui, na chong ka hoi a, onek kolom. Kei ma malung chong, kei man kril thei. A vei ni hin Isua chong rngai ta kiti. Chibai suapui, na kut han i a chang, miril rata. Kut a hin dormo lekhabu a om. A i dormo? Hin dik tak ka Pathian lekha a om. Ani chu a sa khom a sa, a lian khom a lian. Na dormo hi a tu ding ding a chang? Ei reng ka dingin. Na chong hi ka la hoi dek ma. Chang khom sela lekha hin nang dingin, ei reng ka dingin. Chang le chu kei ma dingin hin i chong a om? Himi hin nang ma dingin chong sa tak a om. A i chong a om, miril ro. Ma lekhabu hin a ti, Pathian in Mriam a lom. Mi tam kan ra vang chi. Ma lekhabu hin Pathian inremna chong ei tong. Kei hi rau ki chi. Ma inremna chong hi miril ro. Pathian in ei i chi hi a hoi. Pathian in ei i nei lou hi a hoi. Pathian in ei dekhu a hoi. Pathian in ei i tho ham a hoi. Ei ni khom ei hoi seng. Inreng in vai chang, ing kan om rngai tong ei ti? Lekhabu na ti om rngai hi ei rsa thei mak. Tui ar tan khom i la om rngai tong ma. Ei zat khom lian sela om rngai tong ot ma. Ing kan om rngai tong ei ti? Tak kan Pathian in om rngai mi a pek thei. A vang a chun a nau tual chung hin a hong tir. A nau riming chu Isua. Isua om o tengteng var sei kiti. A chong chu lekhabu hin a om. Suon miriam hi a masat. Suon a ichi hi a um thei. Pathian in rau hi a um. Rau nekan Isua hi a rat machang? Aw, Isua hi a rat pu Pathian a chang. Avang achun ei om salou hi a um thei. Isua hi ingkan ei om salou a um thei? Isua chu ratha. Chu om salou a tho dek ma. Tha chu Pathian nau. Ei mani dingin chun a thi. Thing achun ang tar. A i ding a thing achun ang tar? Suapui chong diktak. Ei mani pa vang achun Isua a thi a zung. Vang achun ei om salou ar thiang. Rem thi ingkan ei om ar thiang thei? Suapui, ril ding a la om. Diktak kan Isua a thi. Chang khom sala nin thum kanungin a thou nok. Ingkan ta e, mithi ingkan a thou nok? Kum kho kan a dam. Tuan chun thi na ngam. Avang achun ei china chu a um thei. Ang chun rat na mi a pe thei. Ma Isua chu tenteng a om? Chu ra van a om. Khom sala ei kena hin a om. Chongchai na hi ar ngai sin. Ei hi a kena chongchai in la hoi ti mo? Ei reng kan a ir dil hi a hoi. Ani hi khiam ro, ani nang madam a ti. Ar ngai ring ei er sua pui. Ma chong ka pui hi kei ham ka khiam. Kei hi ingkan a kena chongchai ka ti? Na om salou ngai hi ama kena puang ro. Salou kena mi hi a dang in om ro. Avang achun ama kena dil ro, nu malung mar thiang a ti. Avang achun nang mading in chun i sin a ti. Ma vang achun, nu malung chun om a ti. Kei hi i ka tho ding a om? Om salou kena chun kal tam ro. Isua lom ding on om ro. Kei hi i dikin chongchai ka ti? I ani a kena chongchai ro. Pa kena chong na ril iang in Isua kena chong ril ro. Chang khom sala anin nang a mu, anin nang a hoi. Ning na thou in chongchai ro, na zala ton khom in chongchai ro. Na chongchai tikin Isua ri mingin chongchai ro. Na ngai chu ko hoi, nungan la om machang? Neng a kena om sa malang ding. Mi nang huat khom in nang chun huat mu ro. Adong a kena Isua om o ang na ril ro. Pathian lekhabu la ro la ani a tin ro. Lekhabu hin a thupek mi a mahoi. Thupek an om chang in chun om ringai iang tong na ti. Kum thot ka chang ta, kunu ka pa ngai Tripura State kin om na. An om, an nek, an sak, a se na khom a tam, a tha na khom a tam. Tun lai dan a i zom hi, mi tamtak an an zom, mi doi them ti vang a. Mi tamtak an an i ti ber chu, thil thalou in ka mar sut a ti. Tun a ei nu pa ngai ma chu an i ti ber a chang, tun lai ei ni khom in ma chu ei ti. Chang khom sala Pathian in raneng hi a sem a, a i sem ka pai chu a tha. Pathian salou nekan, Pathian chu a ropui. Na Pathian chu ei pa a chang. Aman du ang kan, ei ni a nau ei chang. Ani chu a tha vang an, ei ni khom tha kan nin sem. Tha kan ei om thei ding on in chun, ani chun nin ril thei. Ani chu ei pa papai thei a, mulung tha nin pek thei. A i a se, i a tha ani chun nin ril pak thei. Ei nin a tha ei ti hi, Pathian in a tha ma khom a ti thei. Ei nu ei pa ngai ingkan an hoi thei, ruk rui ha tham a ti in. Pathian tlarau thiang lim an thung a nan thok vang a chun an hoi thei. Van ram lampui thu ei ri sei ding tam ka om. Pathian lampui chu a tha. Ei ni dai reng kan ei ngai tun chun, Pathian in tamtak an in hil na om. Pathian haran, sul hi i a chang ei hoi thei. Sul ei tho in chun Pathian mulung duk kho a chang. Sul ei tho in chun Pathian har ei kal thei ma. In khel ril, zu in, ruk ru tho, Pathian du lou o. Sul ei tho in chun, mi ei mreng mak in chun. Mi mulung ei mnur in chun, Pathian mulung khom a nur. Sul ei tho in chun, ei mulung khom tham a, ei suapui unau ngai nin khom a in rem ma. Pathian in nin sem a, nin lom. Nin lom a, nin mreng so a, na vang chun Isu chu ei mani ding a zung tir. Ani chu mrem eng mai in chun tul chun a om. Ni ka chu tul chung maham ngai in chun ama chu an that. Chang khom sala in mak chu, a thi nunga nin thum knu a thou nawk. Ama a thi vanga chu ei rengka suol artlanta. Pathianin murem kara suol hi dai angka. Isu athi vanga na dai chu arsetta. Tu kapo ama aringpu chu suol ngaidamna muante. Nangei chu Pathian mi tak an chang. Nangni kasom, veina hin Pathian thu zom ro. Hoi ro, Pathianin Isu hi mun ka. Nu suol pei dingin, nu mulunga hong thei dingin, Isu har zong ro. Nung chu Pathian har na lom na ril ro, Isu tul chunga hong tir vanga. Na lom na ril nawk ro, nu suol a ngaidam vanga. Ama chunga nu nun na pe ro. A chong ra ngai ro, a nun zom ro, suol tho dam ro. Nung chu Pathianin nang mureng ati, ani chu ravana ei pa a chang. Tul chunga doi them ngei ang ni ti tai tima, ni iti na ha Setan nang epek a chang, Pathian lampui kal lou ding on. Nin tina Pathian har chong chai ro la, ani chun nang madam ati, mulung thar nang pe ati, lam tha nang makal ati. Nung chu mulung thar, rat na, mangai na, tong ni ti. Suapui, miang chap na hoi mo? Kana miang thi. Artla ten ten kal. Kana ril thei. Suapui, bazar i hoi ha nem nil machang. O, kala hoi Pathian lekhabu mi i hoi ha. Na lekhabu han chong tam ka ril. Murem ei thin thin ten tiang a om, lekha na om. O, kala hoi, lekha han duita zaka om. Zaka in kna han khat ka samak. Na zaka ha chu na zing. Zaka ha om rei long tong wang chap. Mara ma han an lal tarpa. Zaka rngei lo kal ki em ma. Han wan khat ka zaka dang a om. Ma zaka chu na sa. Ha han a Pathian a om. Adik suapui, lekha na ril papa om thei ma. Chur ngar ta, vala sak. Aw, amar ngei. Pangin chun ar ngei. Ei, khami ngei chap nok. Ang marvak. Par ngei na han chun tukhom chapang tima. Rama chun tukhom thing tima. Chong ka hoi, soba mun a chun. Ma om rngei na chun, chong sa lou a bou. Ngai rong ra khal. Ma he mang ra hen. Om rngei na zaka chun nar sa bou. Chun tukhom ang in ruma. Ana hana tukhom zu inang tima. An om rngei lou a bou. An om rngei no zaka han chit ti a bou. Hinla zaka rngei chun kal ka nuam. Ham sala zu rngei kal thei ma. Abun hana ti ham mori ham chu sa lou lak. Ma hanga na dik. Manu in chung chong thar ka hoi. Mi khat ka om pap nei ngei ni mar theng thei. O, arbing chu ka hoi, arbing chu Isua. O, ani chu Pathian nau no. O, ani chu Pathian nau, pap a nei ma. Ani chu ei mi ni pap vang a chun na thi. O, Pathian in mi a lom. Pathian in a nau a pek. Ma Pathian thu hi ka mulung a ka sia. O, kei ka hoi hi Isua dam in a thou nok. Ani chu itin ka hi a tho thei. O, Krista lou in chun tukhom mi san theng bou. Pap hi som thei. Ha chong ngei hi a dik. O, suapui kei khom Isua ka khiam. Pukal rou Lalpa Isua Krista kei na chong chai ti. O, anin chun, ei sikin om rngei na taka mi sui ot. Tun hin chong chai ei ti. O Pathian rat, nang makhat bou Pathian na om. O Pathian rat, nang makhat bou Pathian na om. Ka mulung a hin om sa lou a tam. Ka mulung a hin om sa lou a tam. Nang ka khiam, nangin mi na lom. Nang ka khiam, nangin mi na lom. Nang ka khiam Pathian nau Isua chu, keima mi san dingin chun na hong tir. Nang ka khiam Pathian nau Isua chu, kei mi san dingin na hong tir. Tun hin a chung a bang kiti. Tun hin a chung a bang kiti. Tun nung hin chun ama riming bou la ding. Tun nung hin chun ama riming bou la ding. Nang ka ring mi san pu Isua chu, ani ani a ka kiang a om ati. Isua hi mi nasanpu tin hin nang ka khiam. Kei ka hoi ka dam ten ka ka kiana om ati. Anung in chun ravana mi sui ati. Isua rimingin kiril hi. Amen. Isua rimingin kiril hi. Amen.